Yo guys, welcome back to my channel. Nah, ini next story dia ni. Saya ada satu rumah lagi. Nda tahu mau kasih tahu kamu macam mana. Tapi rumah tu bukan di sana, di sini sudah rumah dia. Masa tu saya kerja di, ada satu rumah saya pernah sewa sana sama kawan-kawan saya juga. So, dia kalau saya tunggu sana, saya tunggu kereta habis. Habis dah. Macam ni cerita dia. Satu kali saya cakap macam ni, kamu keluar dari ni handphone, kamu tumbuk ya. Macam ni cerita dia. Saya sama tiga kawan saya tinggal di satu rumah tu. Kami semua ni, all the girls ni memang kerja ke time kami kerja, pulang kerja sama-sama, semua pakai satu kereta ja kami kan. Sana atas tu ada tiga bilik. Tapi dorang tidur di bawah, saya tidur di atas. Nda tahu kenapa dorang. Oh, dua bilik ke, saya pun kurang pasti tu, saya kurang pasti sudah. Saya rasa tiga bilik, tapi dorang dua tu simpan barang dorang di satu bilik tingkap besar, saya di bilik single. Saya satu orang ja kan. Biarpun dong simpan barang dong di atas tu, tapi dong tidur di bawah tau, di ruang tamu. Saya tidak. Saya tidur di atas. Mula-mula dong takut juga lah, dong takut lah, takut lah, takut lah. And then saya kasih kawan dong sekejap, and then naik atas lah tidur. Kamu pernah kan tidur tiba-tiba kamu rasa pintu kamu kena buka-buka tu? Tapi macam mimpi, macam pintu saya kena buka-buka. Sebab apa? Dapur tu ada, dapur tu lagi. Tangga tu ada lampu bah. Kalau buka pintu saya kan saya nampak tangga bah. Jadi bila itu lampu, bila di tangga saya, macam pintu saya kena buka, saya patut, kau tahu terasa yang cahaya gelap, cahaya gelap. Nah, saya ulang lagi lah, cahaya. Cahaya pula, cahaya gelap. Begitu lah. Bingung aku sudah. Tapi apa yang saya, apa ni, macam saya tidur, saya tarik selimut lah, saya tidur, saya ambil bantal lah, saya taruh di kepala lah, macam yang saya tidak mau kena kacau lah tidur. Jadi, tidak berapa lama tu, mula-mula kami okey juga. Tidak ada cerita-cerita yang macam-macam. Bergaduh, cuma kami perasan kami bergaduh selalu di rumah tu yang macam, kalau mau apa, perempuan kami tiga orang bergaduh saja. Saya perasan itu, saya sama kawan saya bergaduh ja sampai kawan saya bilang yang satu orang, kami bertiga kan. Sampai kawan saya cakap, "Sudah-sudahlah tu kamu gaduh tu, kamu ni bergaduh saja." Lepas ni apa kan bergaduh lagi sama dia. Macam tu lah. Itu ring of angry, ring of marah-marah. Kami bergaduh-gaduh, saling-saling bergaduh. Tidak ada pernah yang kami senyap. Kecuali kami macam mau tidur kah, makan kali senyap. Nda tahu apa jadi. Saya nda tahu kenapa saya macam panas, kenapa dong panas, kenapa dorang panas, macam itu. Bergaduh saja. Asal macam tu kan, "Eh, kau pigi sana. Kau pigi angkat punya." Popet, popet. Lama juga kami bergaduh saja tu kami. Kami tidak macam, kenapa ni orang berjumpa sini? Hujan kamu? Saya uncle. Uncle kan? Sorry, uncle. Sorry, uncle, saya bercerita dulu. Every day macam tu. Jadi, kami sana sampai juga kami berbulan. Sebab saya kan kami ada bayar tu bulanan tu rumah. First yang saya kena lah. Saya cerita yang saya kena lah. Saya nda tahu bila, saya nda tahu macam mana urutan dia. Tapi satu-satu orang kami kena. First saya kena, saya tertidur di bawah sama dorang. Macam yang malas saya mau naik atas, tidur bawah lah. TV pun tiada bah sana. Jadi paling-paling tengok handphone saja, tengok muka orang saja, tengok dinding ja, tengok siling ja. So kami just, saya tidur di sofa, dorang tidur di bawah, sebab dorang ada tilam. Dorang tidur di bawah, saya tidur di atas. Saya tidur di atas sofa, atas cushion kah apa. Tidurlah. So masa saya tengah tidur tu, siapa? Masa saya tengah tidur tu, masa saya tengah tidur, kau tahu yang kau terus yang kau mau pigi mimpi yang teruk ni, kau terus yang pigi mimpi teruk. Dan saya perasan, saya tidur menghadap tu tangga sudah. Itu tangga yang menurun. Itu tangga turun kan, saya nampak itu lampu dia. Itu lampu dia yang macam mau malap, mau malap, mau malap ni. Jadi apa yang saya buat, saya di tangga. Kalau saya punya mimpi ni kan, biarpun saya tidur, tapi saya perasaan saya berdiri bah, berdiri menghadap tangga, tapi saya tengah tidur. Macam mana mau cakap apa? Macam gitulah. Macam gitu, saya tengah tidur, macam sama saya tidur gini dan saya nampak itu tangga, dan saya nampak tu lampu malap, malap, malap. Malap, malap dia. Gitu. Saya perasaan lama kan saya rasa takut. Saya sangat takut sampai saya rasa macam mau minta lepas daripada itu tilam. Saya rasa saya tengah macam berbalut bersama tilam. Jadi saya macam ni, macam ni, macam ni kan. Tiba-tiba saya nampak. Oh, gila. Kamu tahu, segerombolan rambut turun dari atas tangga tu. Turun, turun, turun. Begini, begini baru turun. Kau tahu yang gila tambah pula. Dia turun begini-begini, baru turun di tangga. Saya nampak dia turun, saya mau minta bangun. Saya mau minta bangun, kamu try lah. Siapa pernah yang ada rasa minta, kamu pejam mata, kamu mau turun ni bah, mau keluar, mau ini. Mimpi saya ni, mimpi saya ni, tapi saya perasan itu bunyi dia. Begitu bunyi dia, macam benda belendir, benda apa-apa yang mau turun dari tangga yang macam, cakap apa? Gila, bikin takut lah. Bila ingat balik kan takut. Tapi untuk bayangkan kan, saya boleh bayangkan lagi dalam pikiran saya ni. Itu rambut turun begitu, bergerombolan. Apa orang cakap kalau banyak ni lah, kalau peribahasa dia berapa pas. Dia banyak, dia banyak turun, dia banyak bergaduh dia mau turun. Macam mau pigi tempat saya lah, macam itu. Sebab saya di bawah kan. Tapi saya masih berdiri begini dan saya tidak dapat bergerak. Saya macam masih dalam tilam bah. Macam saya dengan selimut bah, berbalut. Ini biasa begini saya cuba bangun, saya gini-gini, tidak dapat bah. Tidak dapat, saya macam, mimpi saya ni, mimpi saya ni. Tum, bangun ya. Kamu tahu saya baru berapa minit tidur, tahu? Saya baru berapa minit saja tidur. Sebab kawan saya masih bercerita lagi sana. Kawan saya tu yang belum tidur tu masih bercerita. Okey. Saya terus bangun ni lah. Saya berpeluh-peluh kan, saya tengok kan. "Jam berapa sudah ni?" saya bilang. Saya bilang, "Hah? Baru jam berapa minit?" Dorang tu sudah panggil saya darling, darling. "Baru jam berapa saya punya darling?" dia bilang gitu bah. Terus saya duduk sendiri kan, terus baik-baik saya tengok tu tangga. Saya bilang, kata apa dalam pikiran saya, "Apa yang kamu mau kasi tunjuk ni? Apa yang dorang mau kasi tunjuk ni? Ni itu tangga apa? Kenapa?" Saya tengok ni tu tangga ini kan, kawan saya tidak tidur, saya pun macam yang menghadap dorang yang tengok-tengok tangga, tunggu sama ada mau macam tunggu, sementara dorang masih bangun ni, saya tidur lah dulu lagi. Saya try tidur, sebab saya tidak mau tidur time-time dorang tidur kan, gila, nanti ada bunyi macam-macam. So, dorang masih bercerita, entah apa dorang cerita lah. Tapi saya macam, saya penat juga, saya sampai tengok tu tangga, macam saya rasa sekejapnya saya kena, tapi macam lama saya rasa, lama saya, takkan saya terlelap, terus saya terkena gitu. Saya nda lagi dengar apa dorang cerita, saya terus try mau tidur. Sebab saya takut tidur bila dorang sudah tidur. Saya nda tahu saya dapat tidur ke tidak. Macam saya kabak-kabak dalam saya. So, time tu saya try tidur and then saya dapat tidur lah, saya tertidur. Tidak berapa lama kemudian, yang satu orang tu mau keluar. Jadi dia mau keluar dulu. Saya pun mau keluar juga. Dia pun mau, setuju sudah kami mau keluar. Mula-mula tidak jadi keluar kan, last-last mau keluar sudah. Jadi, kami satu orang satu keluar. Jadi, saya dapat satu rumah lagi. Dan itu rumah nanti saya cerita kamu nanti, kalau kita cerita. Jadi, masa kami pindah, kami mau kasi cari, sambil mau cari rumah, si yang satu orang ni cakap, "Bolehkah hantar dulu saya pi rumah, ada makcik di sana." Jadi, kami hantar lah dia pi rumah makcik dia. Jadi, masa-masa dia perjalanan mau hantar tu kan, kami tiga orang pergi hantar. Masa sudah hantar dia, kosong dah, sebab saya pun balik rumah juga. Kawan saya pun balik rumah makcik dia juga. Di lain-lain tempat kami ni. Saya mau ambil dia balik kan. Dia cakap sama kami, dia bilang, "Janganlah dulu. Janganlah ambil saya." Kami heran dia kenapa ni, merajuk ka apa kan. Dia bilang, "Janganlah dah. Kalau mau ambil saya, besok pagi aja. Jangan ambil saya malam lah." Kenapa? Dia bilang, ada cousin dia ni. Dia pulang lepas kita orang antar dia tengah malam dari kerja kan. Dia pulang lepas kami. Jadi, saya ingat tadi hari tu, saya pulang sama kawan saya. Saya antar kawan saya satu orang ni. Yang satu orang masih sama saya, tiga orang kami kan. Dia masa dia, "Eh, apa tu?" Dia cakap gitu, dia tegur bah. Dalam perjalanan tu kan ada lalang. Dalam perjalanan mau pigi keluar pigi jalan besar tu kan ada lalang bah sepanjang jalan tu. Sebab jalan dia kecil bah. Mau pergi satu apartmen pekerja lah, benda tu. Tu, tit, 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 tidak boleh kasih tahu juga lah. Jadi masa kami limpas tu, dia tertegur, dia cakap, "Eh, eh, apa tu benda putih tu?" Dia cakap begitu. Oh, time tu kembang juga kami lah. Sebab kami rasa macam ada benda ikut kami, tapi macam cakap apa? Siapa? So, dia cakap, dia nampak benda putih. Dia jatuh begitu je. Begitu. Dia tanya lah ada benda kucing ka apa kan. Saya tidak nampak, tapi saya nampak satu yang lalang tu kan begini-begini lah. Kuat angin. Tinggi. Tentu kereta saya Viva aja kan, dia nampak lah tinggi. Dia begini je. Dia bilang saya nampak gitu. "Jangan, eh, kau ni tegur pula." Eh, saya bilang gitu. Oops, macam gitu kan dia. Lepas tu, "Darling, saya nampak," dia gitu. Dia masa saya jalan gitu kan. Terasa bah yang kawasan yang saya limpas yang dia cakap tu kan. Saya perasan dia, saya tengok dia macam yang dia tengok begini. Tapi kan saya jalan dia macam saya rasa macam ada benda berdiri tengok. Kau tahu kau macam ada orang tengok kau? Perempuan ni lain tau, dia punya pandangan kan kalau boleh chameleon sikit, dia boleh sampai sini belakang. Tidak lah. Dia boleh sampai sini. Sampai sini saya tahu ni apa kau buat, kau buat apa ni, nombor apa? Dua. Bah, padahal saya punya jari sendiri, bodoh. Okey, so itu yang saya boleh kasih tahu kamu lah. Itulah, jangan, kepada boyfriend-boyfriend sekalian umat, kamu jangan mengurat, kamu jangan tertengok belakang pun, perempuan kamu tahu tu. Dia nampak, dia itu pasal lepas tu dia marah kamu. Kalau kamu buat silap. Saya perasan macam ada benda putih begitu berdiri begini. Saya Viva aja time tu, kecil, cute-cute saya punya kereta tu kan. Saya perasan macam ada orang tutup saya punya Kancil bah. Eh, Kancil, Viva begini kan. Saya tengok dia gini kan, dia pun macam mau tengok. Saya pun macam, "Ais, kau ni tegur-tegur lagi tengah malam ni." Jalan sambil perjalanan, gravel punya jalan. Jalan lah keluar. Sampai saya keluar tu, itu yang kami rasa. Jadi, sebab balik kepada ni kawan saya ni, dia cakap, cousin dia hari tu, cousin dia ka siapa, balik. Dia jalan, dia jalan tu ikut tu lalang kan, tiba-tiba kan, kau tahu apa? Itu lalang macam begini bah angin dia. Kuat. Dia nda tahu mana satu sudah jalan dia, dia jalan dia ikut apa yang dia nampak. Jalan, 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 last-last sedikit lagi dia, nasib baik dia nampak. Nasib baik dia brake cepat. Bila terbuka tu lalang kan, kau tahu apa depan dia? Pokok kelapa, pokok kelapa, pokok besar tau. Pokok betul tu, ada pokok besar sana. Yang lepas kalau kau, sama ada kau terlanggar tu pokok atau dia menjunam di dalam sungai sudah. Kalau dia terjalan terus. Ini terus terbrake kan, terus reverse, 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 reverse dia dapat. Reverse, reverse, reverse sampai dia call-call orang, nda tahu siapa, mungkin ada orang kasih selamat ka tidak. Dia terus yang dia nampak itu lalang tutup tau, itu lalang tutup jalan. Nda tahu macam mana dia boleh tutup. Memang panjang tu lalang, tapi takkanlah sampai tutup jalan kan. Ya, aku nda tahu lah macam mana dia boleh. Tapi itu yang dia cakap, jangan ambil saya tengah malam, dia bilang. Kalau mau, ambil saya pagi. Saya konon pagi tu konon mau kasih clear barang and then mau pindah. Sebab satu ja kereta kami Viva kan, jadi itu saja yang mau boleh bawa pindah. Dan kawan saya pun mau ikut pindah. Saya pun mau pindah. Macam time itu kami semua duduk di rumah makcik-makcik kami orang lah. Saya tinggal di rumah saya sendiri lah time itu. Tapi barang semua tinggal di anu. Saya tu terus terang sama my mum lagi, saya bilang, my mum yang cari itu rumah bah sebenarnya. Tapi dia dapatkan dari rumah kawan, dia punya kawan juga. Kawan-kawan dia yang kasih tahu. So, saya cakap sama dia, saya tidak mau sudah sewa sana. Habis ni bulan kami mau keluar. "Kenapa?" dia bilang. Saya bilang alasan dia sebab tu itu pagar, itu tingkap dia tidak anu bergrill, nanti takut ada apa-apa. Sebab saya tengok orang sebelah tu boleh ja dia masuk kalau dia masuk. Tak apa bah, pasang grill saja bah, dia cakap. Bila mau pasang grill, okey juga, tapi dia bilang mau tambah lagi duit kan. Saya, tak payahlah kalau macam tu, sudahlah mau habis-habis kontrak tu, mau habis-habis sudah kerja kami. Cuma kami mau lebih kepada dekat sama tempat kerja aja bah. Jadi, after that kami mau try mau pindah. Then, tep, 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 saya dapat satu rumah melalui kawan saya. Dia ni kawan dari kecil saya lagi. Dari tahun berapa lagi? Tahun 2000 lagi, 2000 lebih lagi. Okey. Yang kawan saya pula ni, dia bilang, "Ada satu rumah ni kalau kamu mau," dia bilang. "Saya mau ja," saya bilang, "kalau murah." Murah. Murah sangat. Cuma jalan dia ada problem, sama kedua, dia betul-betul di sawah padi. Betul-betul sawah padi. Kalau kau pi sana kan, sekeliling dia tu sawah padi. Cantik lah, macam cantik rumah dia, sangat besar. Rumah kayu, tengah-tengah sawah padi, sangat besar. Untuk first time kami datang sana kan, semua orang cakap, "Eh, kamu menyewa sini? Ih, berani kamu ah," dia cakap gitu. Mama, oh, pikir dia, "Kenapa, kenapa, kenapa?" Nda lah, sebab ni rumah tinggal lah, dia cakap, rumah lama kan, ni rumah tinggal. Oh, tapi keluarga dia bagus-bagus juga, dia bilang. Rumah tinggal lah, rumah dia, bagus juga keluarga dia, orang tua-tua juga, dia bilang. Bagus tu orang, dia bilang. Jadi kami tinggal di sana. So, yang untuk ini cerita dia saya kasih tahu kamu next. Oh ya, lupa pula saya, berbalik pula kepada cerita satu. Okey, satu kawan saya dia cerita pasal yang jalan dia tu, itu yang kawan tertutup, saudara dia sikit lagi terlanggar pokok dan sikit masuk sungai. Saya punya cerita pula yang tadi yang turun tangga tu, yang segerombolan, tapi itu cerita saya mimpi lah. Tapi betul-betul menakutkan lah, baru sekejap saya tertidur sudah termimpi kan. Yang ketiga ni kawan saya cerita, dia pernah belum tidur, dia dengar bunyi di atas orang berjalan. Itu yang orang berjalan kayu kan, itu rumah kami tu, ada orang berjalan. Mula-mula dia bilang, "Mungkin andang-andang lah ni pintu," dia bilang. "Ni pintu, ni kayu, rumah kayu, orang berjalan." Okey, okey. Tiba-tiba dia dengar bunyi, kau tahu lampu di tangga tu yang saya cakap sama kamu, lampu tangga, yang tangga tu ada lampu tu kan. Itu lampu dia bukan jenis yang lampu cantik-cantik tau. Dia lampu just mentol dia begini. Turun begini. Terus mentol. Dia kalau kau tiup pun dia begini-ginilah dia. Dia perasan itu macam ada bayang-bayang bah, dia bilang. Itu dia ingat itu burung. Kata burung yang, burung malam tu, dia pandai hinggap-hinggap di mentol tu. Memang dia ingat itulah, tapi lama-lama kan dia rasa macam makin mengganggu dia lah, macam yang makin mengganggu dia sampai dia mau tengok begini. Time tu saya nda tahu saya di mana lah. Dia cakap, dia tidak kasih tahu saya pula. Cuma dia cakap, "Eh, kau tahu kah hari tu," dia cerita pasal yang tu rumah lah. Kami mau keluar sudah, pindah sudah. Dia nampak itu lampu berpusing-pusing oh, begini. Begini-gini berpusing. Itu mentol berpusing-pusing gini. Macam ada orang main-main di atas. Lepas tu dia memang pandai stop. Lepas tu pandai lagi, lama-lama pandai lagi begitu. Yang mengganggu dia lah. Jadi dia begitu kan, dia pasang semua lampu. Bila dia pasang semua lampu, yang kawan dia sudah tidur kali. Saya nda tahu di mana saya. Sebab saya nda tahu ni kejadian. Dia pasang semua lampu. Bila dia pasang lampu, tidaklah bah mengganggu itu benda kan. Dia kasi mati itu lampu apa nama ni? Itu lampu tangga tu dia kasi mati kan. Lepas tu dia bilang, macam dia sedap hati juga. Nda tahu apa dia buat. Saya rasa dia tidur ka tidak, tapi dia kasi tahu saja itu lampu begitu lah, apa. Jadi apa kau buat, saya bilang? Dia pasang semua lampu supaya tidak rasa takut. Itu dia cerita. Nda tahu apa lagi cerita dia. Kalau kamu ingat saya, kamu cerita, sorry. Kalau kamu kawan-kawan saya sekalian umat, dia lagi ini ada iklan lagi. Kalau kamu tahu ni cerita, kamu cerita lah sama saya. Kamu tolong kasih tahu saya details betul-betul macam mana. And then kalau boleh lagi, kalau betul yang saya cerita ni, betul ja lah. Kalau ada salah, saya tokok tambah, macam gitu, saya minta maaf lah. Mungkin buat lawak sikit kan. Itu dah. Tapi saya terus terang, itu yang details dia lah. Dan yang kawan saya tiga orang ni lah, saya dorang ikut juga saya pindah pergi ni rumah yang di sawah padi ni. Yang itu nanti saya kasih cerita kamu. Oh ya, gila. Lebat tu di sini. Nah, lebat di Papar ni. So, lepas ni saya sudah selesai semua urusan saya di Papar, saya mau pergi sudah bergerak di KK untuk urusan yang kedua. Actually, saya tunggu saya punya family call ni. Dorang di rumah. Dorang mau siap-siap dulu, dorang bilang. So, saya stay-stay sini lah di kedai untuk talk sama kamu orang. Oi, tompong ko, alert. Alert. Jadi, lepas ni, kita cerita yang bab rumah sawah padi lah lagi. Okay? Next lah, next saya cerita. Satu sana, satu sini. Next lah saya cerita. Tapi satu hint dia ni, kami di sana pun tidak lama, guys. Betul-betul lah ke tempat. Tempat yang kami pindah semua kan macam sayang duit sana tau. Bagus kami duduk hotel lah. I mean, aircon lagi. Besar rumah dia. Astaga, kamu pun nda percaya ni rumah tinggal. Kami tinggal sana. Kami tinggal sana tidak lama juga. Macam 2 minggu saya rasa. Sebab tidak sampai berbulan. Tapi itulah, hangus duit kami. Bodoh kan? Bodoh kan lah gitu. Ada rumah bagus-bagus, kami tidak mau tinggal. Tapi betul-betul lah. Niat time tu sebab mau datang pergi kerja awal. Kalau kami overtime, kami nda payah jauh-jauh mau balik pi Papar ka apa. Penat bah. Kami balik pi sana saja. Senang, dekat. Tapi nda sangka pula. Banyak yang kami tinggal tu nda berapa bagus dia punya tempat. Mungkin bukan salah tu tempat. Salah yang kami nda jaga ka tu tempat ka. Nda tahu lah. Tapi itu next story. So, saya mau bagi satu lagi cerita lagi lah, percuma. Saya, percuma. Ini cerita, saya tidak payah kasih tahu tempat dia lah, tapi ini satu cerita ni. Saya sama family saya sana. Saya sama my husband dengan anak saya dua orang. So, my husband and my anak-anak kan, dorang ada di rumah tu ada playground. Dorang mau main playground. So, saya ni tengah tengok Running Man dalam laptop. Saya ada bawa laptop kan. Saya tengok tu Running Man, and then dorang macam, "Eh, main pergi playground." Jadi, saya cakap sama dorang, "Bah, kamu pergilah. Kamu pergilah playground," saya bilang. Tiada orang juga di playground kan. Pergilah main di playground. Saya kasi sedia anak-anak saya botol air, air untuk dorang minum-minum kan. Sedia air sejuk, sedia air, anu lah, sedia air. And then saya, air dorang main begini bah, dia budak-budak kan. So, saya panggil lah dorang. Saya panggil anak saya dua orang. Dorang separuh sudah dorang jalan gitu. So, "Eh, ambil air, air kamu," saya bilang kan. Terus dorang, nda tahu dorang patah balik ka tidak, jadi saya ampai di sini. "Sini ya," saya bilang, saya ampai di ngam-ngam di pintu tu. Dan saya jalan pergi dapur. Bila saya pergi dapur tu, saya perasan, anu, saya pergi dapur, saya bilang, "Lonely juga ni di dapur satu orang kan." Dan saya ambil ini anu, laptop. Saya ampai tu laptop di tepi. Ngam-ngam tepi yang untuk orang lalu lalang. Kalau orang lalu, saya memang saya pergi laptop dulu lah. Jadi saya pasang laptop, saya tengok sekejap Running Man saya. Nda berapa lama, saya bilang, "Bagus saya minum-minum kopi ni sekejap kan kita. Sambil mau kasi panas-panas makanan." So, saya terus kasi pause. Tit. Terus saya pigi lah buat kerja saya. Jadi saya membelakang itu laptop. Tiba-tiba kan saya tengah-tengah buat kan macam ni. Saya buat-buat kerja saya, saya kasi panas air, saya mau minum buat kopi kan. Tiba-tiba ada orang bercakap di belakang. Gitu kan. Saya tengok belakang. Saya tengok belakang, eh, ada orang. Saya tengok bukan orang. Laptop saya yang Korea itu Running Man tu bercakap. Orang tengah bercakap, macam tengah play. Saya tengok gini. Eish. Saya tengok, saya macam sambil-sambil tu saya tengok gini, siapa yang pulang? Saya tengok tu botol air yang saya letak sana masih ada sana. Artinya dorang tidak balik. Dorang husband saya, anak saya tu tidak balik. Dorang masih di playground. Jadi saya pun yang, okay, kalau begitu bukan dorang yang balik. Saya pergi lah tengok di playground, masih dorang di playground lah. Macam dorang tidak balik, sebab pintu pagar pun buka habis bah. Jadi saya pun yang, okay, bukan dorang. And then saya patah balik kan, saya tengok tu Running Man, saya kasi pause balik. Saya tekan pause. Saya tekan pause kan, saya gini, saya tengok lama-lama gitu. Bukan lama lah, saya tengok dia. Saya tekan lagi space tu kan, kasi play. Dia play. Saya tekan lagi pause. Saya tekan lagi, begini lah saya main. Jadi benda ni artinya mau tekan. Kalau kau begini, dia tidak akan terplay. Dia mau tekan lah tu benda. Jadi sudah saya pause kan, saya tengok dia. Saya bodoh saya ni, tapi saya cakap lah, saya bilang, "Bah, jangan kacau ah," saya bilang. "Bah, jangan kacau ah, jangan kacau laptop saya. Saya belum tengok lagi ni," saya bilang gitu. Alah, bodoh-bodoh saya ni. Time tu terang kan, jadi berani lah kalau saya cakap. Jadi saya pigi ambil anu. Buat kerja saya lagi, saya belakangnya tu laptop. Jadi saya buat kerja kan, tapi saya cakap, "Ni kalau pasang lagi ni hantu lah kali ni," saya bilang. "Berhantu kali ni tempat ni," saya bilang. Jadi saya buat kopi lah. Saya buat kopi, buat kopi kan. Bercakap lagi ya. Saya pusing belakang. Saya pusing belakang, saya tengok gini. "Kau ada kah?" saya bilang gitu. "Kau ada kah?" saya cakap. Saya cakap gitu saja kan. Kau tahu bunyi cicak. Terus dia kan, "Shit, kau, shit." Saya, kan orang cakap kalau bunyi cicak tu, nda tahu lah. Kamu percaya ka tidak, saya percaya kadang-kadang. Tapi kalau boleh, jangan percaya. Jangan percaya. Tapi kalau the consequence dia, macam yang kebarangkalian dia untuk benda itu bercakap betul, iyalah, betul lah. Sebab apa, banyak benda yang terjadi bila kau cakap, kau pikir, dia bunyi, benda tu betul tau. Oh, kadang-kadang lah, itu bagi saya. Kalau kamu inda percaya, jangan percaya. Itu saya. Kamu jangan percaya. Jadi bila saya dengar tu bunyi cicak, kau tau apa yang kau rasa kembang semangkuk ni, saya kembang semangkuk. Dah lah badan tu kembang, lepas tu saya kembang lagi. Jadi, saya rasa, kata yang bukan, bukan kau rasa kebas kepala, macam kau kembang bulu lah, kembang naik begitu. Sebelah sini saya. Ini ada sebelah kanan saya. Okey, itu yang saya rasa. Begitu, dia kan. Terus kan, tapi saya pegang kopi sebelah sini kan, saya rasa sebelah sini. Sebenarnya, saya cakap kan, "Kau ada kah?" Saya cakap, "Kau ada kah ni?" Saya bilang gitu bah, saya cakap. Gitu cicak kan tu saya rasa kembang. Terus saya buka pintu dapur. Bila saya buka pintu dapur, terang sikit bah ni tempat. Saya terus pasang lampu. Terus saya tengok tu laptop kan masih berpasang kan. Saya kasi macam yang Running Man, alah, siapa yang dah pernah tengok tu, kamu dah tahu lah macam mana dia bercakap yang riuh-riuh lah bah dorang cakap. Terus saya kasi pause. Terus saya kasi X, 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 X. Terus saya kasi mati. Mati laptop, saya tutup. Terus saya cakap lah kan, "Jangan ganggu kami ah," saya bilang kan, "Jangan kamu ganggu," saya bilang. "Kami duduk di rumah bukan untuk diganggu," saya cakap. "Jangan ganggu kami," saya bilang. Terus saya ambil laptop saya, saya masuk bilik. Time tu saya memang biar buka pintu di luar lah, sebab saya rasa dorang nda lama lagi balik. Sebab macam sekejap saja bah kali dorang main itu badminton kali. Sekejap saja bah dorang main di playground. So saya macam yang, dorang balik juga bah nanti kan sekejap. Jadi saya nda tutup semua tu pintu. Jadi masa saya dalam bilik, saya ampai laptop saya semua, apa yang begini ni. Ini bukan satu kali kau tau saya pernah kena. Lepas itu kejadian kan, saya pernah kena lagi satu kali. Lepas tu pintu saya kasi biar buka apa semua, terus masuk bilik, and then saya minum-minum kopi yang saya buat. Nda lagi saya kasi panas tu lauk semua sebab saya sudah takut time tu. Saya tunggu dorang lah husband saya pulang dulu, baru saya kasi panas di dapur lah, baru saya sibuk-sibuk konon lah. Jadi masa saya di dalam bilik, saya tutup pintu saya, saya kunci sebab, inda, saya tutup pintu saya, saya tidak kunci, saya tutup pintu saya. And then saya tunggu dorang balik. Itu pintu kan saya boleh buka, itu tingkap kan. Saya boleh buka bah untuk tengok dorang keluar masuk di pagar. Jadi saya buka gini kan, saya tengok-tengok lah. Kamu tahu apa guys, saya dengar ada orang bising-bising di dapur tau. Ada orang bising-bising di dapur. And then sebaik-baik saya tengok dorang kan, tengok pagar kan, saya tengok lagi selipar dorang tu kalau ada kah, tiada bah, tiada bah. Jadi macam saya muskil lah time tu. Sebenarnya siapa yang di dapur? Tapi saya tidak mau tengok. Sorry lah, saya nda tengok ah. Buat apa saya pigi tengok? Apa, sekarang saya sudah ada kopi, sudah ada laptop. Enjoy yourself lah kan, macam tu. Nah, hujan lebat di Sabah. Okay guys, kami berada di dalam kereta, jadi bersama dengan awan-awan nano-nano di sana dan hujan lebat. Ya, hujan lebat, hujan lebat, guys. Wah. Mau lagi dapat call dari dorang. So, habis dari cerita itu, habislah. Kah kamu mau saya sambung cerita? Sambung cerita yang di sawah padi tu. Nah, mau lah. Yang itu next story lah. Yang di sawah padi tu. Biarpun 2 minggu saja, bagaikan setahun tu. Sejak. Konon setahun. Biarpun 2 minggu saja. Okay, after this, mungkin kita sambung lagi untuk yang rumah saya tinggal di sawah padi with my friend, with my two friend. Kawan saya ni saya angkut-angkut saja. Macam itulah. Kasihan juga dorang. Terpaksa saya bawa-bawa dorang. Ah, rindu saya sama dorang. Tapi itulah. Sudah membesar dengan jayanya. Jadi ada hal masing-masing lah kan di dunia ini ya. So next story, kita jumpa lagi next untuk kisah yang saya tinggal di rumah sawah padi tu dan kisah-kisah lain lah. Saya kasi campur-campur, saya tidak ada cerita panjang, okey, untuk kasi cerita ni benda semua. Saya tidak akan duduk sana dan cerita panjang. Kan semua dia duduk sana. Atau lepas tu saya bertanya pada dia dan dia bertanya padaku dan kami berkenalan di Facebook. Kau gila ka apa? Ya, kami tidak ada begitu. Saya tidak ada begitu aja. Kalau cerita dia pendek-pendek tu, pendek lah tu. Jangan lepas tu, kecuali sini pigi tolak tambah ya. Lepas tu kami jumpa di kedai kopi, minum-minum kopi. Paloi. Tidak. Saya tidak akan cerita tu. Kalau betul-betul itu cerita pendek-pendek, begitu pendek lah tu. Banyak lagi cerita saya, semua cerita pendek. Tapi terus terang, saya kalau mengalami tu benda dan saya merasa tu benda ada, saya pandai marah, saya marah. Biar orang cakap, ada orang cakap sama saya, especially my cousin lah. Cousin saya semua ni, nanti saya mau try buat satu lagi, macam bukan podcast lah. Macam mana dorang, podcast kah tu? Kalau yang cerita-cerita-cerita dalam satu tempat tu kamu bercerita. Podcast yang begini, gini, gini kan. Eh, aku bingung. Aku pun masih baru lagi dalam YouTube ni. So, saya try berkumpul sama cousin saya semua dan kami cerita hantu lah. Cerita bukan hantu setakat hantu yang Ju-on dan yang anu, yang balas dendam apa semua, tidak. Ini cerita yang kami rasa. Kami rasa dan kami ada certain cousin saya dia nampak tau. Nda tahu dia boleh cerita ka tidak. Tapi bila dengan saya dia cerita lah. Which is so scary. Saya ni, kalau orang cerita kan, saya dapat rasa macam, kenapa? Kenapa dia kena macam tu? Itu saja. Saya pun nda tahu lah, mungkin. Tapi kadang-kadang bila saya cakap sama dorang kan, betul tau apa yang saya cakap. "Ya, betul lah kau cakap gitu." Macam yang, "Oh, ini, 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 oh, kalau kau mimpi begini, artinya begini, gini, gini." "Oh, ya, betul lah. Sebab saya ada ini, ini," gitu bah. Dorang cerita balik. Membetulkan apa yang anu lah, yang betul ya, dorang macam, betul lah apa yang saya cakap. Itu saya nda tahu, itu datang macam datang dengan sendirinya lah, saya rasa, saya punya kebolehan itulah. Jadi yang cousin-cousin saya ni, nanti saya mau try buat. Nantilah kalau ada berkumpul lagi kami ramai-ramai, dan kami akan cerita. Sebab boleh tahan juga cerita dorang lah. Scary juga. Sangat-sangat scary. Sebab betul-betul dorang alami tu kan. Dorang just, dorang akan lari. Dorang tidak akan, lepas tu saya cakap, lepas tu dia, yang bukan budak-budak punya cerita yang, lepas tu saya pun berjumpa dengan dia, lepas tu saya jumpa dia, lepas tu ada warna pelangi. Tidak, dorang cerita yang saya rasa dia, terus saya jalan. Terus saya telefon, minta ambil saya. Terus gitu bah cerita dia. Cousin-cousin saya semua pun cerita. Jadi, itu yang saya akan buat nanti, akan datang. Nda tahu macam mana kami mau berkumpul lah, sebab dorang pun ada yang masih sekolah, ada yang tunggu cuti-cuti sekolah. Baru kami cerita lah. Jadi, boleh lah kamu berkenalan sama saya punya cousin-cousin yang masih bujang. Tu, itu dia, promote pula. So, next time lagi kita jumpa lagi, okay? Joy Sharif, don't forget to like and subscribe. Puah, puah, puah. Tolonglah kamu like and subscribe. Free saja itu. Kalau kau nda pun, kau bagi belanja sama saya lah. Bagi saya satu akaun kau, lepas tu kau punya password, saya sendiri pigi like, subscribe. Tapi jangan lupa watch dulu movie. Watch dulu saya punya video sampai 2 or 3 minutes after that. Kalau boleh sampai habis lagi bagus. Tolong. And then baru kamu like and subscribe. Bagi mereka yang sudah subscribe, thank you very much. Thank you very much. Woo! Segala kejayaan saya adalah berpunca daripada kamu dan doa-doa kamu semua yang baik-baik hati. Semoga semua yang buat baik akan mendapat kebaikan seterusnya. Amin. So, guys, saya mau balik dulu, saya nda boleh driving, nanti ini video saya jatuh. Kamu dah lah, kamu nampak muka saya Fast Furious begini-gini driving. So, guys, jumpa lagi. Don't forget to like, subscribe Joy Sharif Channel.